Láayli' u p'íin tuunicha'. ¿Ba'ax ka xokik? Ay, tin kaxtik u ts'íib in chan so'. ¿Ba'ax ts'íib? Ay, es que xmaestra tu ya'ako'obe' Cristóbal Colón, máax bin. ¿Máax túun Cristóbal Colón, no? Ay, paal, leti' tu kaxto'on way yóok'ol kaabe'. ¿Ba'ax túun kaxtik? Aquí nacimos. Somos tierras mayas. Ay, ma' leti' kin wa'ako'. Buenas. Ay, buenas. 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 ¿Ba'ax xúul u ka ba'ate'ex? Tak te' tin najo' ku k'uchul a bolo'oche'ex. Ay, es que tin so'obe' p'áat ts'íib ku máax. ¿Ba'ax ts'íibi'? Ay, leti' de Cristóbal Colón bin, ¿no? Esas tareas ya se me olvidaron. Ay, mejor esto. Láayli' xch'up ku jats'lo'oba'. Ka xi' túun xoolan pixo'ob. Dios mío, ile. Ay, jach túun k'aaso'. Ay, Dios mío, e ba'ala' ti' k tsikbaltik. Te' yanen tin naj yéetel le xku tu'ubsajo'. Ti' k perder ke antenao'. Mu k'uchul señal ti' xla' teele'. Náakik óole' ka bin k tsikbal. Ma' sáamake' len yéetele'o'. ¿Ba'ax máax jóok' te' teeleo'? Óotsil xFelipa Po'ot y María Uicab, ka'atúul xch'úup ba'ate'najo'ob. Óotsil u defender ku yéet wíiniklo'ob. Buka'aj ba'al meenta'ab ti'obo'. ¿Leti' ba'ax meenta'ab ti' óotsil le Felipa Po'oto'? Abusarta'abi'. Abusarta'abi' por el capataz. Ay, Dios mío. Le Felipa Po'oto', way u lu'umil nojochi Yucatana'. Yéetel le María Uicabo' de Quintana Roo, Tulum. Ts'o'ok k'a'ajal ten leti', séen meyaj ten Guerra de Castaso', leti' lucharnaj te'elo', pero bix mu k'a'ajal ten le xch'uupo'. Tu defender tu yéet láak'ilo'ob. Pero ¿ba'ax meeta'ab ti'ob túun? Kíinsa'abo'ob. Tsol ti'ob ba'ax tu ya'al teech a prima Fátimao'. Oye, jaaj, in prima Fátima de Muna, u yojel bin historias k'aas. De un tal Jacinto Canek, que tóoka'ab bin u yook. Tóoka'abi'. Ay, Dios mío. Ay, con razón, jump'éel banda jo'ob bine' e bej ku bin bebeya', u k'aaba' Jacinto Canek, pero tene' mi wu'uyik wa jaaj bin u k'aaba'. Beyo', ta na'ataj. Ka'ach úuchilake' kulukbal in chan chiich waye', kulukbalen xan waye'. Tsolik ten ka'ach úuchilikile', k'ucho'ob bin le túumben máako'obo'. Leti' sak u k'abo'ob, tuláakal u wíinklilo'ob bin, sak máako'ob. Ku séen meetik ba'al bin k'aas ti' e óotsil boox wíiniko'obo'. Ku ts'a'alo'ob bin u páako'ob. Ku ts'a'al u boj tuuncho'ob. Ma' bin mu meetko'obe', ku séen ja'ats'lo'ob. K'aja'an ten ka tu tsol ten in chiiche' que u chiich in chiiche' tu kanáant ku chaampal e óotsil xCatrinao'. ¿Catrina? Catrina. ¿Le kimeno'? Ma'. Bey u ya'ala'al ti' u yatno'ob bin u nojoch le hacienda bino'obo'. E k'iinako' u chiich in chiiche' tu kanáant ku chaampal le Catrinao'. Ka ku'un k'e'eyi' óotsil u chiich in chiicho', tumen bin e Catrinao' ma' bin uts tu yu'ubik u t'aani'. Maaya t'aan óotsil u chiich in chiicho'. Ba'al k'aas meenta'ab ti'ob e óotsil le k'áaxi' wíiniko'obo', tumen e óotsil sak máako'obo'. Le esclavitudo'. Jach ta wa'alaj. Jach k'aas. A'ala'ab ti'obo' esclavos. Ay, Dios mío, pero ¿ba'axten ku meeta'al ba'al bey ti'obo'? K'aak'asi' wíiniko'ob. Leti' ka túun a u'uye'ex ta láakale'exe' de que to'on xch'uupo'on, de k'áaxi' xch'uupo'one', yaan xan ik muuk', ik ejercertik derechos. Pero be'oorae' kex ka meeta'ak ba'ale' ba'ax u k'áat ti'obo', bey úuchik u máano'obo'. Pero ok, no importa, bey, mejor ko'one'ex áant e óotsil le Juan Goleao', Dios mío. Ayúdeme. Xeen a man ump'éel kilo bak' ku máak. Oye, jaaj. Pero tene' yaan in ts'o'ok u ts'íib in so', wa ma'e' yaan u reprobar. ¿Ba'ax u kech a meete? Ay, Dios mío. Más míik'ubik me' ba'alo' k'aak'as ba'al ku meetiko', Dios mío, je'elo', k'a'abéet u meeta'al justicia, buka'aj úuchil. Beyo'. Mejor áanto'on túune', áanto'on a man ump'éel kilo bak'. Bin, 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 bin. Dale, dale. Ay, Dios. Kux túun ka xi'iken in ch'a' cebolla. Je'elo', paal, jáan bin. Apazote. Te' jáan bin in ch'a' e apazote. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno del Estado.